Pato lasa itu, Pak, narekko decenna tauwe yala ja. Iya, taniana pato lasa itu narekko tauwe lolongeng pappinyameng na idi liwa pallata. Lasa ladde iyatu dega pabburana, Pak, namoloki rumah sakit okko ari pinnumang, makkalami doktere ili sibawani dega pabburana. Jadi melo la yimpu sala toi, la yareangi obat sakit kepala paja toi, de tono pa tania beto pagai, Pak. Alamin. Hadirin jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, sungguh pergantian waktu yang tidak terasa oleh kita. Hari ini kita sudah masuk pada 7 Rajab 1444 Hijriah. Itu artinya kita tinggal menunggu sekitar 40 atau 50 hari ke depan, kita akan memasuki bulan suci Ramadan. Iya. Engka siddi parillau doang, Pak, napaggurungekki Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Nabitta, bahkan Nabitta sendiri sallallahu alaihi wasallam, narekko tamani bulan Rajab, de'na paja mangillau okko Puang Allah Ta'ala. Aga parillau doangenna, Bu? Pak, aga parillau doangenna Nabitta narekko tami bulan Rajab? Allahumma barik lana, apa? Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina adzabannar. Itu doa makan. Ya. Ya. Jadi yang dibaca oleh Nabi, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah, mengillaui Nabitta, aga parillau doangenna? Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa ballighna Ramadan. Ye. Makkedaiwi parillau doangenna Nabitta sallallahu alaihi wasallam, Pak, Ibu, Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban. Eh Puang, tawarekki mai barakka nennia, tawarekki mai barakka ilalenna bulan Rajab. Nennia tawaretoki mai barakka ilalenna bulan Sya'ban. Wa ballighna Ramadan. Nennia, eh Puang, tawaretoki mai alampereng sunge, tawarengngi mai alampereng umuru, barakkuammengngi idapi i ulan Ramalang, nailiseriwi ulan Ramalangnge sibawa pakkasiwiang madeceng. Jamaah yang dirahmati Allah. Ye. Aga yaseng mabbarakka, Pak? Ibu, aga yaseng mabbarakka? Pak, mabiasa ladde tu engka tau, Pak. Ya, makega tau maccappawi makkeda mabbarakka. Tennapodo mabbarakka mana atua-tuangenna, tennapodo mabbarakka mana dalle'na. Pertanyaan yang muncul sekarang adalah, apa yang dimaksud dengan berkah? Aga yaseng barakka, Pak? Ye. Nadefinisikangngi anre gurutta panritae makkeda iyaro yasengnge barakka, ye, narekko makkegunai okko alena, makkeguna toi okko tau laingnge. Mega manfaatna, hadirin jamaah yang dirahmati oleh Allah. Nasaba engka tu tau, Pak, engka waramparanna mega, naengkia untuk alenami makkeguna, de' nakkeguna okko tau laingnge. Naengkia hakikat yang dimaksud dengan barakka, narekko makkegunani okko aleta, makkeguna toni okko keluargata, makkeguna toni okko tau laingnge, iyanaro yaseng barakka sitongenna, hadirin jamaah yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya, makanya tu tau riolota, Pak. Ya, to matoa riolota, to panditata, de' napaja mapparingerrang lo okko idi. Makkeda, e nak, narekko musalai kampong, narekko musalai kampong, misalnya loko sompe, sappa jama-jamang isaliwennai kampongnge. Ye, aja'mo naiye megai musappa, taroni cedde, narekko mabbarakkai, hadirin jamaah yang dirahmati Allah. Nasaba makega tau, Pak, masappa dalle. Mega tau masappa dalle. Ye, mega nalolongeng, naengkia de' igaga barakka'na, hadirin jamaah yang dirahmati oleh Allah. Ye. Iya, iya, loko Puang Allah Ta'ala. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban. Eh, Puang, tawarengnga kasi barakka. Tawarengngi barakka keluargaku. Tawarengngi barakka iya manenna bali bolaku. Tawarengngi barakka sininna sahabatku. Tapaturungi barakka'ta, Puang, di bulan Rajab dan Sya'ban. Wa ballighna Ramadan, nennia Puang mangillauki lokko idi, bara kuammengngi irapi i uleng Ramalangnge, nato makkasiwiang tongeng-tongeng ilalenna bulan suci Ramadan. Iya. Sininna silessureng malebbiku engkae pada riamasei ri Puang Allah Ta'ala. Naengkia narekko mabbicaraki tentang pakkasiwiang, mabbicaraki tentang ibadah, ye, siddimi timbangenna tu, Pak, narekko mabbicaraki tentang pakkasiwiang. Sininna ibadae, sininna pakkasiwiangnge ilalenna iyewe atuo-tuongetta, Pak, siddimi timbangenna. Aga timbangenna? Timbangannya adalah hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ri makkadana Nabitta, "Innamal a'malu binniyat." Iya, Iya timbanganna, Pak, e. Sininna decetta, sininna pakkasiwiatta, timbanganna pole okkoi haddesanna Nabitta, "Innamal a'malu binniyat." Pole okkoi akanjakanna, tujunna, niatna, tassiddie atanna Puang Allah Ta'ala. Massempajakki, Pak. Bu, massempajakki. Iyako de'na makanja niatta pada salama. Tapi alhamdulillah idi maneng engkai hadir okke, Pak, e. Degaga yakkattai illa wajhillah. Degaga yakkattai ri tujunna sempajatta, sangadinna riona minennia pammasena Puang Allah Ta'ala. Makkada Ustaz, engkaga pale tau berubah niat? Engka, Pak. Engka, Bu, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Contoh, engka tau, Pak, makanja niatna lo massempajang biwajhillah. Degaga nakkattai lo massempajang okko Alfitrah biwajhillah, sangadinna riona minennia pammasena Puang Allah Ta'ala. Ye. Tapi ternyata mattangangi matu massempajang berubah niat i. Magi na berubah niatna? Contoh ini, contoh, Pak, ya. Ini contoh, Bu, ya. Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Contoh. Jadi, aganna berubah niatna, sifat sholatnya. Sifatna sempajanna. Misalnya, yoka kebetulan iya nangi imam. Ya. Niga imatta ko, Pak, e? Misalnya kallolo imatta, karena macawe ramalang, biasanya Alfitrah itu mala imam, malolo-lolo umuru'na. Ternyata iyaro imatta, Pak, matonga-tonga makkada meloka lo massempajang mangaribi okko masiji e biwajhillah. Degaga wakkattai sangadinna rionami Puang Allah Ta'ala. Tapi ternyata wattunna melo mappassempajang nang imatta ini, misal ya, contoh ini. Misal ini, kallolo mappassempajang, gilingngi. Kan itu sunnah itu, kan narekko meloki mancaji imang, sunnah itu gilingki jolo mita jamaata makkue. Oh, ternyata iye nangnge imatta e, narupai makkada, "Wa, engkai iyaro calon matuakku imunri massempajang." Kada we engka anakna cantik iye we munrikku e. Wai iya ladda na lo poji e. Jadi wattunna massempajang, napakanjaki bacana. Sebenarnya, "Qul ya ayyuhal kafirun" melo nabaca. Tapi engkai calon matuanna imunri, nataroi malampe-lampe bacana. Itu berubah sifatnya, Pak. Jadi bagaimana kedudukannya di akhirat? Sah, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Sama-sama masuk surga, tapi derajatnya beda, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Jadi engka tu matu tau, Pak, pada-padaki lao massempajang, pada-padaki beribadah, pada-padaki mappuasa, tapi ternyata berubah sifatnya ibadahnya. Hadirin jamaah yang dirahmati oleh Allah, berubah sifatnya ibadahnya, sehingga makanja lolongeng appalang, pada-padaki punna appalang, naikia derajatnya di sisi Allah berbeda. Ya, bisa jadi kita derajatnya puasata, derajatnya sempajatta, matanre-tanre suroge yonroiwi dibandingkan dengan iya tau engke berubah sifat sholatnya. Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Jadi tungke-tungke pakkasiwiatta ilalenna iya wanua lino, Pak, Ibu, timbangannya adalah hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Innamal a'malu binniyah." Ya. Sininna silessureng malebbiku engkae pada ri amasiri Puang Allah Ta'ala. Makanya, narekko mabbicaraki nia, Pak, aga sandaranna narekko mabbicaraki nia? Ye. Ibu, aga sandarannya narekko mabbicaraki nia? Sandarannya narekko mabbicaraki tentang nia, sandarannya iyanaritu pole ko ilalenna atitta. Ya. Makanya tu makkeda Nabitta sallallahu alaihi wasallam ilalenna haddesanna, "Inna fil jasadi mudghah. Fa idza saluhat saluhat jasadu kullu, fa idza fasadat fasadatil jasadu kullu." Ye, makkeda Nabitta sallallahu alaihi wasallama, "Inna fil jasadi mudghah." Ilalenna watakkalena tasseddie tau mudghah, engka sitekke darah. "Fa idza saluhat saluhat jasadu kullu." Narekko iyaro sitekkewe darah makanjai, mapaccingngi, bercahayai, mapaccing manettoni tu iyaro sesae. "Fa idza fasadat fasadatil jasadu kullu." Naengkia narekko iyaro sitekkewe darah macarepai, marotai, makebbongngi, maka marota manettoni tu lengnge. Aga naseng Nabitta? "Ala wahiyal qalbu." Issengngi makkeda iyaro sitekkewe darah, iyanaritu atinna rupa tauwe. Hadirin jamaah yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ye. Iye mappattentu, Pak. Ibu, iye mappattentu atitta e. Narekko makanjai isanna atitta, narekko makanjai pappahanna atitta, narekko makanjai tangngana atitta, agi-agi ijama, insya Allah maccio manetto itu makanja. Ye. Makanya tabe, Ibu. Aja tapoji pakacai-cai bapa'e narekko bunga-bunga moto iyele, na melo lo majjama, melo lo kantoro'e, na makaladde ega passuratta. Ye. Makkotoro idi bapa'e. Ye, aja narekko elei, mele mopi na to mappangewanna subawa keluargata, pada salama, Pak. Nasaba narekko okkoi bunga-bunga'na napole jae, narekko okkoi bunga-bunga'e pole sussae, masussai tu matteru, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Iyeni menjadi sandaran. Makkeda, "Fa idza saluhat saluhat jasadu kullu." Narekko makanjai tangngana, narekko makanjai rampe-rampena, narekko makanjai atinna, makanja manettoni tu laingnge. Naengkia narekko masussai, narekko masolangngi, narekko marotai, marota manettoni tu laingnge. Gangkanna tu make ga tau, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Cai pole bolana nalao kantoro'e. Cai pole bolana nalao sikolae, ana'na tauwe mancaji sasaran. Cai pole bolae nalao kantoro'e, jama-jamanna de' nakketta. Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Ye, makanya saya biasa menyampaikan kepada ibu-ibu, tabe, Bu. Tabe. Idi makkunraie, idi tu makkunraie sitongenna nonroi allomo-lomongenna dalle'na lakketta. Ibu, ulangi pemang ya. Idi tu makkunraie, idi tu benewe napolei allomo-lomongenna dalle'ta, dalle'na ambo ana'ta. Ye. Magai, Pak. Makanya saya sering menyampaikan, makkeda tabe. Narekko puraki massempajang, puraki makkasiwiang idi seddie makkunrai, tabe. Narekko mangillau duakki okko Puang Allah Ta'ala, aja tallupaiwi asenna ambo ana'ta, aja tallupaiwi asenna ana'ta, tateppui ilalenna parillau duangetta. Eh, Puang, engkaro kasi ambo anakku, Puang. Lawi kantoro'e, degaga wedding mawaringi hidayah, degaga wedding pattuju jamanna ko kantoro'e, degaga wedding mawaringi patunjuk sangadinna idi mi, Puang. Eh, Puang, engkaro kasi ambo anakku laba lo galungnge. Detu kasi gaga nakkatteri tujunna jama-jamanna, sangadinna lolongengi wassele mabbarakka, karena tujuanna aga? Untuk biayaiwi anakna, untuk biayaiwi wija-wijanna. Yakinlah, narekko idi makkunraie millau doangengngi ambo anakta, narekko idi makkunraie millau doangengngi wija-wijatta, yakinlah bahwa tiang-tiang aras pasti akan bergoyang. Hadirin jamaah yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ye. Inna fil jasadi mudghah. Issengngi naseng Nabitta. Mudghah, engka sitekke dara, Pak. Sitekke. Narekko iyaro sitekkewe dara makanjai, makanja manenni. Narekko iyaro sitekkewe dara maja, maja manenni. Aga naseng Nabitta, ala wahiyal qalbu. Issengngi makkeda iyaro sitekkewe dara, iyanaritu atinna rupa tauwe. Kanya tu parellu ijagai atie, Bu. Pak, iye tu atie marommo ladde nacekkengi lasa. Aga lasanna atie, Pak, Ibu? Sara ininnawa. De napaja masara ininnawa. Itu lasa, Pak. Itu lasa, Bu, narekko esso wenni doe napaja masara. Aga pi lasanna atie, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala? Hatita kering, marakkoi atitta, Pak. Kenapa kering? Karena jauh dari mengingat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hadirin jamaah yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, ilalenna atitta engka lasa. Aga iyaro lasanna atitta? Paccai-cairang, paggelli-gelliang. Agapi? Passeriatiang. Aga yaseng passeriatiang, Bu? Yasengnge passeriatiang, iyako engka tau mause, pura si lao lego-legoe, tama si bolanna suangnge, lettu bolanna suangnge, depa nalettu bolanna suangnge, lisu si lao lego-legoe, depa nalettu okko lego-legoe, lisu si. Aga napikkiri kada, dessa makkeda tenro eje mala dui ero natori mangalli. Iya yaseng tau seriati. Iya, aga tosi ko paddiati. Iya ko paddiati, de napaja celleng okko jendelae. Nabukka gordenna bolana, aga siji ero pole, aga siro. Ini hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Narekko engka tau pabbolai lasa makkuewe, inilah yang disinggung oleh Allah dalam Al-Quran di surah Al-Baqarah. Makkedewi Puang Allah Ta'ala, "Fi qulubihim maradun fazadahumullahu marada." Ilalenna atinna iyaro tauwe engka lasa. Ya, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Na taniapa tu lasa itu, Pak, narekko decenna tauwe yala ja? Iya, taniana pato lasa itu narekko tauwe lolongeng pappinyameng, naidi liwe pallata. Lasa ladde iya tu dega pabburana, Pak, namoloki rumah sakit okko Arifin Nukmang. Makkedami dokter aili sibawani dega pabburana. Jadi melo la yimpu sala toi, la yareangi obat sakit kepala paja toi, de tona pa tania meto. Pake, Pak. Iya. Makkedani Puang Allah Ta'ala, "Fi qulubihim maradun fazadahumullahu marada." Ilalenna atinna iyaro engka lasa, fazadahumullahu marada. Narekko engka lasa, na de nulle buraiwi, natania alena buraiwi, makkedai Puang Allah Ta'ala, "Fazadahumullahu marada." Pene utambai toni tu lasanna iyaro tauwe. Ya, waseng je biasa ki wacara mangeng musampaikan loko idi, Pak, makkeda, engka siddi tau, Pak, mabbali bola tania pato. Melli motoro bene, melli motoro bali bolana. Lisu macairi lakkenna ko bolae. Aga napodangi lakkenna makkedai de aga arapang. Pada-pada moko apa gawe negeri, pada-pada moko paggalung, pada-pada moko padangkang. Masa iyaro melli motoro iya de talliangnga. Iya. Akhirnya kasi lakkenna melli motoro, yalliang tongeng motoro. 2 tahun kemudian, melli oto bali bolana, lisu si macairi lakkenna dengan ucapan yang sama, "Ih, pada-pada moko padangkang, pada-pada moko paggalung, pada-pada moi wassele e ilolongeng, masa nalliang oto benena, de talliangnga iya, la yalliang topa oto, Pak." Sekalinna genna i 5 tahun kemudian, mabbenei bali bolana. Iya. Mammekkoi benena. Pajai mette benena, tapi mette i lakkenna, nakebbi benena, mabbenei bali bolae. Hadirin jamaah yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya. Makanya dalam Al-Quran, narekko engka lasa, Pak, ketika hati ini kering dalam mengingat Allah, narekko iyawe lilata de nengka nasikkiri, narekko iyawe atitta de nengka namaringerra lokko Puang Allah Ta'ala, pasti muncul penyakit ilalenna atitta. Makanya makkedai Puang Allah Ta'ala, "Ala bidzikrillah tatmainnul qulub." Makkedai Puang Allah Ta'ala, "Issengi, eh, sininna atakku, bidzikrillah." Hanya dengan berzikir kepada Allah. Tau maringerrangnge lokko iya, tau maddampe-rampewe lokko iya, naseng Puang Allah Ta'ala, "Tatmainnul qulub." Hati mereka akan menjadi tenang. Tenangi pappineddingnge, Pak. Iya, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Kenapa jari-jari ini ada ruasnya, Pak? Iya. Magiwi iya we jari-jarita, Pak, na ada ruasnya begini. Iya. Ini salah satu tujuannya untuk kita gunakan berzikir kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Deha tu nangka bawang iya garisi-garisi dari mata, Pak. Iya. Salah satu tujuannya ruas-ruas garis tangan kita ini adalah dipakai untuk berzikir kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ala bizikrillah. Issengi, eh, sininna atakku bizikrillah. Hanya dengan berzikir, mengingat kepadaku, tatmainnul qulub, hati kita akan menjadi tentram, tennangi pappineddingnge silessureng malebbiku engkae pada ria masiri Puang Allah Ta'ala. Iya. Tega riaseng zikiri? Pak, tega yaseng zikir? Zikir itu narekko taccica-cicami pau, Pak, zikiri. Tapi narekko layalani, jadikanni sebagai amalan, berubah dari zikir menjadi wirid. Hadirin jamaah yang dirahmati oleh Allah, apalagi bulan Rajab ini, makanja siseng ipamegai jadikan amalan. Aga iyaro amalannya? Yang pertama, narekko puraki massempajang atau agi-agi tapigau na tappa millau doangngi, yang pertama, iyaro jolo nangnge tillau, Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa ballighna Ramadan. Kemudian yang kedua, setiap pagi dan petang. Ye. Saya ulang, setiap pagi dan petang itu membaca sebanyak 70 kali. Cedde'mi, Pak, bekka 70 mi yulangi. Aga iyaro? Allahumma ghafirli warhamni wa tub alayya. Bekka 70 narekko subui, bekka 70 to narekko wenniwi. Hadirin jamaah yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya. To mangillau ke Puang Allah Ta'ala ini disunnahkan ini, Pak, di bulan Rajab ini. Iya. Disunnahkan di bulan Rajab ini. Jadikan itu sebagai amalan di bulan Rajab. Sebanyak 70 kali. Narekko subui, puraki massempajang subuh, aja tasalai onrong assempajangetta, sangadinna kita berwirid. Jadikan wirid. Allahumma ghafirli warhamni wa tub alayya, bekka 70, cinampa mi tapi tabaca, Pak. Iya, de nagenna sitengnga jang. Makunru tongenni narekko iyaro sikkiri ero, Allahumma ghafirli warhamni wa tub alayya, na sitengnga jang, na 70, 70, na sitengnga jang. Hadirin jamaah yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya. Agapi. Kemudian kita lanjutkan. Ya, ini pappagurunna to panritata, ye. Tania pappaguruku, tania pappagurunna Pak Samsudi, tapi pappagurunna to panritata. Ya, upalettukami. Ya. Agapi. Kemudian kita membaca tiga kali Sayyidul Istighfar. Allahumma anta rabbi, la ilaha illa anta khalaqtani, wa ana abduka, wa ana ala ahdika, wa wa'dika mastata'tu. A'udzubika min syarri ma shana'tu. Abu'u laka bi ni'matika alayya, abu'u bi dzambi faghfirli fa innahu la yaghfiru dzunuba illa anta. Ya, hadirin jamaah yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya. Luar biasa, Pak. Ini kita jadikan wirid. Narekko puraki massempajang subuh, baca. Narekko puraki massempajang isya, baca. Hadirin jamaah yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lain-lain ko Puang Allah Ta'ala, mangakuki ko Puang Allah Ta'ala makkeda, Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta. Eh Puang, mangakuka anta rabbi, idi'mi pakku Puang. La ilaha illa anta. Degaga Puang salainna, idi'mi Puang. Khalaqtani, tapancajika Puang. Ana abduka, iya Puang ataka. Ini digarisbawahi, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Ana abdi, iya Puang ataka. Mangakuki ata okko yolona Puang Allah Ta'ala. Makkedewi Anre Gurutta Kiai Haji Muhammad Faiz Zukron Makmun, yang beliau ceramahkan kemarin di Masjid An-Nur Rappang, yang beliau ceramahkan di Masjid Al Islamic Center Pangkajenne, yang beliau ceramahkan di Masjid Fajar Teti Haji. Iya sengnge ata, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini adalah derajat yang tinggi di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, derajat yang tinggi itu, Pak, narekko nangakuiki Puang Allah Ta'ala abdun, nangakuiki Puang Allah Ta'ala sebagai ata. Bukan karena pangkat dan jabatannya orang mulia di sisi Allah, bukan, Pak. Tania na karena jabatanna tasseddia tau, Pak, nagangkanna malebbi yokko yolona Puang Allah Ta'ala, tidak. Tapi derajat yang tinggi di sisi Allah adalah ketika di akhirat kelak Allah mengakui kita sebagai hamba. Hadirin jamaah yang dimuliakan Allah, coba kita baca di Al-Quran surah Al-Isra ayat 1. Makkedewi Puang Allah Ta'ala, Subhanalladzi asra bi abdihi lailan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa alladzi barakna haulahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Makkedewi Puang Allah Ta'ala, mapaccingi Puang Allah Ta'ala, Puang iya engke pallalempenniwi atanna. Bi abdihi. Puang Allah Ta'ala pallalempenniwi atanna. Bi abdihi, ilalenna iyewe alayaewe majjello'i lao okko Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iyemi namatuna tauwe, Pak, narekko okkoki padatta rupa tau mancaji ata. Iyemi namatuna tauwe, Pak, narekko okkoki pada-padatta makhluk Allah menjadi hamba. Naengkia sangat terhormat dan sangat mulia narekko okkoki yolona Puang Allah Ta'ala mangakuki sebagai ata. Narekko mangakuki sebagai ata okko Puang Allah Ta'ala, degaga ulleta, degaga aga-aga kekuatan yang kita miliki, degaga kekuatan kemampuan yang kita mampui, kecuali kekuatan itu bersumber dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mangakuki okko yolona Puang Allah Ta'ala, nappa millau allinrungi, makkeda, millau allinrunga lo okko idi Puang. Jangan sampai kasi engka pappinyameng tawareanga. Naengkia ternyata iyaro pappinyamengnge wa nassabari otakkalupa lo okko idi. Pak, maka tu ega tau makkoro, Pak. Ibu, maka tu ega tau makkoro. Eganna pappinyameng yarengngi ko Puang Allah Ta'ala, tapi nallupaiwi pappinyamenna, nallupaiwi pappinyamengnge pole ko Puang Allah Ta'ala. Iye, eganna warampara yarengngi ko Puang Allah Ta'ala. Naengkia nallupaiwi Puang Allah Ta'ala. Eganna deceng yarengngi ko Puang Allah Ta'ala, tapi ternyata nallupaiwi Puang Allah Ta'ala, makkeda Puang Allah Ta'ala mawarengngi deceng. Millau allinrungi, tenna pura aja kasi Puang. Aga mangka kasi pappinyameng tawarengnga, ternyata wallupaiwi sukkuru e Puang. Nappa illau to ko Puang Allah Ta'ala makkeda, eh Puang, taddampengika kasi Puang sininna atassalakku. Fa innahu la yaghfiru dzunuba illa anta. Nasaba degaga wedding maddampengika Puang sangadinna idi'mi. Degaga wedding maddampengi atassalakku. Degaga wedding sussuiwi atassalakku iya pura engka upigau mappura laloe. Illa anta, sangadinna idi'mi Puang. Iyena ilalenna bulan Rajab ini yang kita minta, hadirin jamaah yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya. Ala bidzikrillah. Issengngi naseng Puang Allah Ta'ala bidzikrillah. Hanya dengan mengingat Allah, tatmainnul qulub, hati kita akan menjadi tenang. Tenangngi pappineddingnge, Pak. Sekarang zikir itu, itu yang dimaksud tadi dengan zikir. Kemudian, zikir dalam ayat ini wedding toi makkebettua sempajang. Iya. Ala bidzikrillah, issengngi e sininna atakku bidzikrillah. Tau engke malitutuiwi sempajanna, tau engke jagaiwi sempajanna, tatmainnul qulub, hati mereka akan menjadi tenang. Tenang itu, Pak, narekko puraki massempajang. Ibu, manyameng tu pappinedding, Ibu, narekko puraki massempajang. Ye. Maga tasedding, Pak. Misalnya, laoki bottingnge. Tapi makatoji ega tau lo bottingnge, ai pada salama. Mega tau, tapi tania to yawasa tau Rappengnge, tau okko miro mabela. Onro belane ro namuya de to bisa makkeda tega monro-onronna. Jadi jamaah yang dimuliakan Allah Ta'ala. Maka to ega tau, Pak. Ye, tabe. Ala bidzikrillah. Isengngi e sininna atakku bidzikrillah. Tau engka malitutuiwi sempajanna. Tau engka jagaiwi sempajanna. Tatmainnul qulub. Hati mereka akan menjadi tenang. Tasengammai, Pak, tau matanrewe pangkat dan jabatannya. Ya, tasengammai makkeda, oh, bara tennanni ro pappineddinna na de'na sempajang. De gaga tennanna, Pak, tauwe narekko sellengngi, namo matanre pangkat dan jabatanna, narekko mangakui selleng, na de'na sempajang, pakkita mata tau linota mitu mitai makkeda manyameng panyawana yanu, padahal sitongenna masessa pappineddinna. Iya. Tau mega waramparanna, Pak. Sogita langga-langga, hadirin jamaah yang dirahmati oleh Allah. Mega waramparanna, maloang galunna, mega usahana, tapi ternyata selleng nekia de'na sempajang, de'na litutui sempajanna, tasengngi makkeda tenna pappineddinna, pura de' nulle lolongengngi tennangngi pappineddinna, hadirin jamaah yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iyami nulle tauwe tennappa. Narekko di dalam hatinya, bidzikrillah, makanjai nalitutui sempajanna. Alarapanna idi iye, Pak. Iya. Laoki Makassar. Mappammula tette 11 naisalai bolae. Lettuki Pare-Pare, balloroni tauwe okko masiji'e. Na de'na melo leppa pangotoe. Lettuki Maros, nadapi assara, de'na melo leppa pangotoe. Matana pappineddingnge isedding, Pak. Matana magi je iye pangotoe na de'na melo leppa massempajang kasi'e. Hadirin jamaah yang dirahmati oleh Allah, sakalinna nadapi perbatasanna Pangkep subawa Maros, di sebelah kiri ada masjid. Leppangngi teme sapiri'e, tollao idi massempajang. Selesaiki massempajang, nyameng pappineddingnge. Samanna nangge iyaro matana e okko anroke, agasa okko alaketta iye. Samanna tappa plong, manyameng pappineddingnge. Magi na manyameng, nasaba purani massempajang. Tarasakangngi, Pak. Yako degaga perasaan makkoro ilalenna atitta, tabe takkutana-kutanangngi sempajatta. Iya. Yako nadapi i wattue, apalagi narekko duani wattu talliweng na de tamassempajang, Pak. Tabe, Pak, ni. Tabe. Mapparingerrang lako idi manengngi. Narekko nadapini dua wettu massempajang, ye, nadepa nato massempajang, na matana mo tasedding pappinedditta, masussa tasedding pappinedditta, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah, itu artinya engka mopa tu teppe nataro Puang Allah Ta'ala ilalenna atitta. Naengkia narekko manyamenni pappinedditta, narekko deto massempajang, pada salama. Ya. Yang ketiga, yang pertama tadi zikir, yang kedua alituti sempajangnge. Yang ketiga, hadirin jamaah yang dirahmati oleh Allah, yang ketiga, makna zikir dalam ayat ini adalah bermakna syukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ala bidzikrillahi tatmainnul qulub. Issengngi naseng Puang Allah Ta'ala, bidzikrillah. Hanya orang-orang yang bersyukur kepada Aku. Tau engkaemi mega sukkuru'na, tau maraja sukkuru'emi, tatmainnul qulub. Hati mereka akan menjadi tenang. Tennangngi pappineddingnge, Pak. Narekko mega sukkuru'ki, Bu, tennangngi pappineddingnge. Narekko mega sukkuru'ki. Nah, janjinya Allah dalam Al-Quran, makkedai Puang Allah Ta'ala, "La in syakartum la azidannakum, wa la in kafartum inna adzabi lasyadid." Makkedai Puang Allah Ta'ala, "Narekko musukkurukiwi pappinyamekku, musukkurukiwi pabbereku, la azidannakum, pasti utambaingekko. Wa la in kafartum inna adzabi lasyadid." Naengkia narekko muassakkarengngi pappinyamekku, ye, muassakkarengngi pabbereku, inna adzabi lasyadid, sitonga-tonganna paccallakku temmaka peddina, hadirin jamaah yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ye, ipamegai sukkuru'ta, Pak. Ye, ini yang sering saya ambil contoh ini, Pak. Apa marepo wangkalinga? Ye, marepo wangkalinga. Ya, engka tau maggalu, Pak. Ya, marepo wangkalinga, ye, bicara-bicara, Pak. Makanya saya berani ceramahkan. Aga naseng, engka tau maggalu, Pak. Siaga menre gabata iye taungnge, Pak Haji? Alhamdulillah, 150 karung, Ustaz. Sakalinna maggalungngi pemengnge. Siaga menre iye gaba iye taungnge, Pak Haji? Nakkadai, mare minangka 40 karung. Iya. Mare minangka. Tabayangkan gere jolo iyaro pabbahasae. Mare minangka. Wettunna 150 karung, siaga tapenre karung iyewe taungnge, Pak Haji? Alhamdulillah, 150 karung, Ustaz. Siaga tapenre karung iyewe agalungangnge, Pak Haji? Mare minangka 40. Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah, pernahkah kita membayangkan, Pak, bahwa wettunna to millau doang, makkeda, "E Puang, tawarengnga kasi wassele, Puang, mappada agalungan rioloe, 150 karung, Puang. Tapenreka toka kasi, Puang, iyewe makkokkoewe 150 karung." De napajaki marillau doang, tapi ternyata doata tidak diijabah. Yang diijabah oleh Allah 40 mi karung. Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Lalu kita tidak bersyukur. Degaro naipahang makkada, wedding jaji bennengnge napenrekengngi Puang Allah Ta'ala 150 karung, Pak, wedding jaji iyaro 110 karung mancaji wira lasa lo okko idi sibawa anakta wija-wijatta. Weddingngi mancaji paccoba loppo lo okko idi nennia anakta wija-wijatta, hadirin jamaah yang dirahmati oleh Allah. Kenapa kita tidak mensyukuri yang ada? Iyanatu nampai makkeda Nabitta sallallahu alaihi wasallam, "Laisal gina an kasratil mal." Ye, tania iya tu yaseng tau sogi make ega waramparanna. Apa iya idi sesa makkukue pae ukurang, tabe na, Bu, iya idi sesa tau makkukue we, iya mi nayaseng sogi tau narekko mega waramparanna. Iya mi nayaseng tau sogi narekko mega wassele'na. Padahal makkeda Nabitta, "Laisal gina an kasratil mal." Tania iya tu yaseng tau sogi, tau make ega waramparanna. Tania. Nabitta paui pae, agamata paui. Walakinnal gina gina nafsi. Naingkia yasengnge tau sogi tonga-tongang, gina nafsi, iye tau sogi e atinna, hadirin jamaah yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah Ustaz, tongangi 40 karung, tapi manya-manya besa di pappineddikku, Ustaz. Tongangi 500 mi sebbu lolongengngu, Ustaz, tapi alhamdulillah syukuruka maraja, genne kasi wanre sibawa anakku, hadirin jamaah yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iyaro yaseng tau syukuru. Iya. Yang ketiga, yang kedua, iya migaro bawa yaseng syukuru? Tidak. Alhamdulillah syukuruna, Ustaz. Tapi de nasempajang. Sicaweka bolana masiji e na de nanasempajang. Apa engka to tu tau, Pak? Sicaweka bolana masiji e tapi tania pato bela nalalengi. Sicaweka masiji e tapi tania pato bela nalalengi. Saya biasa ambil perumpamaan. Ye, biasa massapeda mappamula Rappang lo Pangkajenne, Pangkajenne lo Lawawoi, nappa Lawawoi lisu lo Rappang. Tapi engka sapedana, namo nengkana nassapeda lo masiji e, deto nengka. Ye, engka otona. Mangoto lo Parepare, mangoto lo Pangkajenne, mangoto lo Makassar, mangoto lo Enrekang, tapi de nengka nangoto lo masiji e, padahal macawe bolana pole masiji e. Inilah, Pak, hadirin jamaah yang dirahmati oleh Allah, hakikat orang yang bersyukur, di samping ucapannya alhamdulillah, naingkia naparatti toi ilalenna atutongenna dalam bentuk sujud dan ruku di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan mabbarakka ri sesa labbiretta maneng. Tennapodo mana hadirin jamaah yang dirahmati oleh Allah. Tabe. Ini sebagai penutup. Tennapodo mana natarimai Puang Allah Ta'ala parillo duangetta. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa ballighna Ramadan. Tabe, iye pale misalnya, narekko natarimai Puang Allah Ta'ala parillo duangetta iyewe, tabe, Pak. Natarima tongengi Puang Allah Ta'ala parillo duangetta, nasidapi tongekki ramalangnge. Tabe, mapparingerranga lokko aleku nennia lokko idi maneng. Aja tapassia-siai ramalangnge. Narekko 10 mi pale Ramadan idapi, tapassukkui ramalangnge, karena itu adalah Ramadan yang paling berkesan, Ramadan yang paling sempurna untuk kita hadirin jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Demikian, wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq, wabillahi taufiq wassa'adah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.